Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua hohoko atu ai falu tau ekekafo sivi ke he tau teliga he tau fānau aoga, ke lata mo e falu tau kumikumiaga. Fakakatoatoa e tau fakaakoaga he tau leoleo mai he atu Pasifika, mo e tufatufaaga he tau pepa fakamailoga. Kautū ai e tau laliaga he matakau lagaki mamafa ha Niue, mo e taha e pine apakula ne kua moua mai. Kua hohoko mai falu a tau pulotu ke lagomatai e faahi malolō tino, mo e tau kumikumiaga ke he tau lekua po ke tau kafokia ke he tau teliga. Ko e aho i neafi ne kua kamata falu he tau kumikumiaga ke he aoga he tau fānau ikiiki, mo e kua iloa mai ko e fakamua hanei he taute fakamahao ni ma e tau teliga. Tokofā e ekekafo ne kua fenoga mai he faahi tapu kua mole, tokoua ia laua nei ne kua gahua atu ai ke he tau aoga mo e tau fānau ikiiki. Ke he magaaho nei kua lali ai e faahi malolō tino ke fakakia e tau teliga he tau fānau ikiiki. Ka kua fai onoonoaga ke liliu mai foki e tau pulotu ke lagomatai atu foki ke he falu tau fānau ke he aoga tokoluga. Ko e fakaholoaga fakapā nei ha Niue, ke lata ia mo e siviaga he tau teliga he ha tautolu a tau fānau. Ka ko e laulahi ni he tau magaaho, ke he tau fakaholoaga sivi he tau aoga, ko e sivi ni ka ha tautolu a tau toketā ke he pū teliga i fafo he tau fānau. So, ko e magaaho nei, ka onoono atu e tau toketā ne tau specialist ne hoko mai pauaki he faahi tapu nei, ke taute ai e fakaholoaga sivi, ke lata ia mo e tau fānau he aoga ikiiki. So, ko e tauteaga nei, ke kitia ko e fai gagao nakai ke he ha tautolu a tau fānau, mua atu ke he ha lautolu a tau fanogonogoaga, ke he tau poko aoga, ke maeke a lautolu ke logona e faiaoga he magaaho ka tutala ai, pihia foki ni mo e ha lautolu a tau mamatua ka ha he tau loto kaina. Ni ko e tokohiva e fānau ne kua kitia neafi, ne kua fai lekua a lautolu ha ke he tau teliga, ti ko e laulahi ni ha lautolu ne kua lata ke pamu mai e tau wax ka ha ke he tua he tau teliga. Ka tokotolu a lautolu ne kua tā atu ke he faahi malolō tino, ke kitia ai foki e taha specialist, ko ia ne maeke ke onoono atu ki loto ha i he pū teliga tonu he tama, ke kitia ni ke se kua fai gagao a ia he mua ke he haana tau teliga. So, tokotolu a lautolu neafi, ka e fakaaue ni ka ha, ha kua kitia e toketā ai fai mena ka ha ke pehē to kelea ha lautolu a tau fanogonogoaga, ka e mitaki ni ke fakatumau ka ha ke sivi e tau teliga ha lautolu a tau tau takitaha. Ko laua ne gahua mo e tau ofisa gahua he faahi puipui gagao ke he faahi tapu nei, onoono atu a laua ke he i loto he pū teliga he tama, ko e maeke nakai ha ke, ko e heigoa e tau, na kehekehe ka tau level he tau leo, ka laua ka fakaaoga he masini, ke fanogonogo e tama ki ai mo e malolō fēfē e ear drum he tama, ke logona e tau leo kehekehe ia, he magaaho ka sivi ai e teliga. To kitia e laua mena kaeke kua fai lekua e teliga he tama, tā atu mo e mautolu ka hili aoga he mena ha laua, ke kitia e specialist pauaki he faahi malolō tino. Ti kaeke ni kua kitia ia kua fai lekua mooli ke he teliga he tama, to tuku mogoia e tama nei ke he fakaholoaga ke tā atu ki Niu Silani ke fai kumikumiaga foki, ke lata mo e haana a teliga. Ko e taha manako foki ke fakaako ai taha he tau tagata gahua ke he faahi malolō tino, ke maeke ai ke lagomatai atu ke he tau fakaholoaga nei, mo e kua fuafua ko e 5 ke he 6 e faahi tapu ke fakaako ke he tau puhala nei. Ko e falu mena ne maeke ke fakalagalaga aki e mamahi teliga he tau fānau, tuga ia he magaaho ka moua a lautolu he gagao fulū, ti maeke foki mena ke ponotia e tau pū ihu ha lautolu, ti maeke foki ke ponotia foki e tau fanogonogoaga ha lautolu, e tau pū teliga ka ha. Ti kaeke ni kua fulū tumau e tama he tau, so ko e falu a mena ia foki ka malikiti hake ki luga ka ha e lakafiaga ke he ha lautolu a tau fanogonogoaga foki. Hataki atu ni ke he ha tautolu a tau mamatua ke he magaaho nei, tuga ni e fa mahani ke he levekiaga ke he tau malolō tino ha tautolu a tau fānau. Kaeke kua kitia e koe e matua, kua tagi e tama ka ha e mamahi teliga, po ke fai lekua ke he teliga, ke tā atu fakamafiti ke kitia he toketā. Ha kua tatai ni ka ha e teliga mo e mata. Kaeke ni ka fai lekua ke he tau mata ti mule lahi ke tului, to pouli e mata he tama ti pihia ni ke he tau fanogonogoaga, ka mule foki ke tā atu ke he ekekafo, ke kitia e tau lekua ke he tau teliga. Ko e tuli foki e tau teliga he tau fānau. Mo e ole atu foki ni he magaaho nei, ke he mutolu e tau mamatua ne nākai la ta mai e tau fakamooliaga he tau fānau, ko e tau consent forms ia, ke lata mo e tau fānau ha mutolu, ke lata mo e siviaga he faahi tapu nei. Toko 53 agaia ni e tau mamatua ne toe, ke fakamooli e tau pepa ia, ke maeke ke ha lautolu a tau fānau, ke kau fakalataha ke he siviaga nei. Kua amanaki ai e tau ekekafo nei ke liliu atu ki Niu Silani he matahiku he faahi tapu nei, ko e manako ke iloa mahino ko e lahi fēfē e tau lekua ke he tau teliga, mo e moua e tau lagomataiaga ke tului aki. Kua fakamaopoopo tuai e tau fakaakoaga ke lata mo e tau leoleo mai he atu Pasifika, ke he aho i neafi mo e tufatufaaga he tau fakamailoga ha lautolu, ne kua fakalataha atu ki ai. Ua e faahi tapu he fakaako ai a lautolu toko 20 nei mai he atu Pasifika, ke he tau puhala kumikumi, mo e talaga he tau hokotaki, ke he tau holi fono kua holia he tau tagata. Talahau mai e ia ne kua talaga mo e fakaako ai e fakaholoaga nei, kua mailoga e ia, nākai tatai e tau puhala ke fakaaoga aki e tau mena ne kua fakaako. Ka e tatai oti ni e tau matafakatufono he tau motu, ko e kehekehe ni ke he tau puhala ke fakagahua aki. Tokoua e leoleo Niue ne kua fakalataha atu ke he tau fakaakoaga nei, ko laua ia ko Antiope Makalei mo Christian Funaki, ti kua moua tokoua laua he tau fakamailoga nei. Ko Christian Funaki, kua fakaako a ia ke he faahi puipui he mafola, mo Antiope Makalei, ke he faahi kumikumi ke he tau holiaga he tau matafakatufono. Ti pihia ni mo e tau puhala ke talaga ke he tau hokotaki, ke fakahala a lautolu ne kua holia e tau matafakatufono he motu. Aoga e tau fakaakoaga nei, talahau ai he takitaki leoleo ko Tony Edwards, ha ko e mena nākai tokologa lahi e tau tagata i Niue. Ti nākai fai mena ke tauhele aki e tau gahua ha lautolu he faahi gahua leoleo. Ko lautolu toko 20 mai he tau atu motu kehekehe, kua fiafia a lautolu ke he tau fakaakoaga pehē nei, ne kua fakahoko ai ke he Pasifika. Ha kua maeke a lautolu ke mailoga mo e iloa e tau puhala fakaatu motu Pasifika, tuga ni mo e tau motu ne o mai a lautolu i ai. Kua liliu atu tuai a lautolu he aho nei, mo e amanaki to maeke he tau fakaakoaga nei ke malikiti ki mua ha lautolu a tau lotomatala ke he tau puhala puipui he mafola. Kautū ai e tau laliaga he matakau lagaki mamafa ha Niue ne kua o atu ke he taha fetoko ke he motu ko Fiti ke he faahi tapu kua mole. Ko e Oceania Weightlifting Championship ne fakahoko mai he aho 24 ke he aho 28 ia Me, ne kua kau fakalataha ai toko 200 ma aga e tau tagata lagaki mamafa mai he atu Pasifika, mai he 19 e atu motu kehekehe. Ko e matakau ha Niue ne kua hohoko atu mai he tau feua nei, takitaki ai e Alan Tano, ko laua e tau tagata lagaki ko Christina Vea mo Moses Mautama. Ne lagaki ai a Christina Vea ke he fufuta he tau fānau fifine, 69 e kilo he mamafa. Ti ko e haana tau malolō katoatoa, ko e 75 e kilo. Ko e fufuta he tau fānau taane, ko e tau fuata, 105 e kilo ki luga, ne lagaki ai a Moses Mautama. Kautū ai taha tama fuata mai Amelika Samoa, tū ua e tagata lagaki mai Niu Silani, mo e tū tolu ai a Moses, moua e ia e pine apakula. Lahi e fiafia he takitaki he matakau ha kua pihia e tau malolō he tau fānau lagaki, mo e amanaki ke fakatumau ke maeke ke hoko atu ke he falu tau feua fetoko foki. Ko e fetoko ka mo New Zealand, i ona pihia ni e tau coach. Tatai e tau total mo New Zealand, uta e New Zealand e silver he māmā. Ka e mamafa e lagaki ha oti misi paki. Ka ko e tau ka hau ha ko e unuunu hake na ko e, ni mo a homi na oti. Pihia ni a Tina, ko e kamata laia a Tina, e tū lima a Tina, e pou a Tina. Ka e hoko, tō lahi mitaki. Tokotolu foki tama Niue ne hoko he kau a New Zealand. Ko e tau ka tolu ki ai. E manako e tau ke lagaki ma Niue he tau mogo i mua. Ka e mitaki, tō lahi mitaki e fenua. Ko e qualification he Commonwealth Games he tau ka hau ki Gold Coast. Ko e lagaki mamafa e mena ka ke Commonwealth Games, ko e masi ko e qualification ni. Tuga na ko e ne o ki Olympic Games, ko e qualification foki ni, ti lima ne kau ne e motu ne qualify. E amanaki ke ha mo ia ko hai foki ka o hifo ki Noumea ia Tesemo. Ai tokologa lahi nei tuga e tau motu ka o lahi hokotia e tau motu, tō lahi tokologa e tau fānau foou. Ai iloa e motu tolu ko e ha ne uka ai ke tau tama ke matutaki. Ka tau onoono ni ka ke lagomatai ko hai ne manako. Ko e tau feua nei foki ke moua e tau tutūaga he falu, ke hokotia ko e o atu nakai ke he tau feua Olympics i Rio de Janeiro he tau nei. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liliu feleveia pehē nei foki ke he aho Tuloto. Ka e manako foki ke tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa ha Puleiki Tasmania, pihia foki mo Kapuna Hatini, ha ko e ha lautolu a tau loto momoko. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.